ma villa die biarli ba. I tie na diena bol kul bi daa ba. Dinla bonkiela ben bua diena gi bora diena, i nan sundi a kula. Ka a kula nan tie mon mon diena. Lan po mo, di ba kul yel po sengan sonya. يحبون القصور, Annabi صلى الله عليه وسلم. Bini baa bua die banga. Bini bua ngan bo die lo, baa ya ko die lo, subhanallah. Bol kul yeli. Ama wan di maa yaala kul alkiyom, la waa naa ye. Na wala bana to Burkina pia, piero banka waa ye. Islami waa ye, lan cedi baa bua tuo yeli. Bi o pia tazim li po bom lele. Ama waa ma ba jandi yeli. O ne firme tazim bom lele. Ama ba jandi yeli bon yeli, yaal ko pia o yuli po laa ye. Subhanallah. يحبون القصور, bini bua diena. Ama gi sundi a kula. Ka a kula mo nan tie mon mon. A kula nan tie mon mon. Lan po mo n a pia kuli parcelle la, mana la a pia kuli dieli ba, sengan cua laa ya. Ama lan waa maa bia لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها. Ka die ba kuli yokul kan ba kal mi kuum puoli puoli kulin senga ma yal je. A ya maa yaal ŋani, sa so alhamdulillah. Yo maa yaal n bia mo son so nani o Tienu gorti. Yaal n pugidi o bontaalo. يحبون المخلوق وينسون الخالق. Ka bini baa bua bi taglieba. Baa bua bi nisaalieba gi sundi bi daano bado Tienu yon tagi ba. Dinla binib n bua bi lieba. Mi buam kuon kuon fam fam bi mu tie niam po. I bia, yaal n bia, mi buam len bia po, ta a baa sua o Tien buam laa pun na. Binib n faari bi lieba, kal tie dunia po, bi fam tuona, a baa sua o Tien kal laa tie. Bi bua bi nisaalieba gi cie o Tien. O nisaalo boni la tien o ŋamu, sua o n jaandi o maama ka bo Tienu yon tago waa n jaandi o ye. O nua o daano kalero, i nua o daano kpiagdi, ama o Tienu yon tago wa yenka. A baa sua lan pun nana, o Tienu n gure لا حول ولا قوة إلا بالله. Bini baa bia ban bua nilo yema, ŋali ya sinu. Hali baa sua Adam big ya ban bua nilo, a baa sua o yenu kul sua n cogi bandi. Ta tin ta yaab n bua dunia. Nani ya bua ya niel, sua o n cogi ŋali ya nielo tariho. O ban ŋali ban mali o ya daali, wan cili ya ya yogunu. I tie balon pualo, i tie pial, nan tie yokul, sua o da cogi o yenu gi ban wan fi maa, mon tie maa. Ama ya buali o o Tienu, waa bani o Tienu. A buali o daano yon taga. A ya buali o tawhid, waa bani tawhid. A ya buali o Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, waa bani Annabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Dinla tie yan maa ban baa balon puala tariho maa. A ya buali o Abubakar Siddiq tariho, baa ba yeli waa bani. Ban mali o ya yogunu, wan fi tien da'wa maa. Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم wan fi lede, o da'wa tien lede, o yiri tien, waa bani. A buali o mi jaam farillo, mi jaam farillem li ba ŋman, mi jaam mustahabem li ba ŋman. A ya buali o iman nyel. Annabi الإيمان ست, bi yen ka أركان الإيمان ست. Iman benjeli tie bom luobi. Ta dinla bi ya ba sieli asilamim, i wan lin cuan iman benjeli mon mon, tan benjeli bom luobi, li ba ŋman. Ka lan mo nan tie alkab baa buali ti, lan mo nan tie li nyeli. يحبون المخلوق وينسون الخالق. O bon mulo, يحبون المعصية وينسون العاصي. Ka bi baa bua mi Tien niam. Bi baa bua zunub tuona, gi nan sun bi daano o Tien yon tag ba. Dinla ŋan tuo ban ya tuonbier, ko Tien waan Al-Qur'an tuun, ka yaab n pend ko Tien halki ba, kalma laa tuonbier po, a baa sua dinla ti jamanu pia yaab n tuun. I tuul ŋali o cila yogunu. Kalma ti dan pia labaali Annabi Lutu niba, o Tien halki ba ya bi. O Tien halki ba kalma bi bi jab n taagi leni bi jaba. Ti dinla laa tuona wuli ka mon cie la. Laa ta be ben puend dogi, baa ti mi ni bon dogi na. Yaab n tien tatfif, ko Tien halki ba. Li kuli ya Qur'an tugun. An tua ban ya tua tien ti, o Tien niam kuli. Ko Tien waan ko halki yaab n pendi, a baa sua moala le ye. Dinla zunubi, وعليكم السلام. نعم. الله أكبر. To, ya sa. Lawa mo wolo. الله أكبر. O Tienu gorti. O Tienu ke tan faham. Lan cedi ka be dinla po, o nisaalo n tuo tien yaal kul bi ŋaa ba tama kali baa tien, dinla n tien. Dinla n tien. Ni bua waan ti, Islam bi ye o nilo baa nia o Tien bi ya tun zunubi, ŋan da diidi zunubi n ka. An diidi ŋan nia o Tien yua, lan tie maama. Lan cedi, hadisi yua n tie na, bi maana o bunda nyua, tin nua ko yogun kuabti po, li bini piapia ŋan ta laa po n cedi ka ti dakondo. Ama hadisi maa o cogin ti be, tin seng dunia. Tin da ta dunia gi tugi. Tin da ta ti paka ku kuli n tie dunia. Dunia tie bonyaal n ba gbeni. Dunia tie bonyaal n ba gbeni. Daali n ba na Seydina Ali رضي الله عنه. Seydina Ali ka, yoguni wan tie أمير المؤمنين. Yoguni wan tie asilaam kul liiga yua, ka jaba ñani dogtogu i cua Madina. I cua la Seydina Ali رضي الله عنه. I ye Seydina Ali, wani tie caano i cua bua kali o dogun. Ama o bua, i bua kaanu gi maa. Waa bua ba kul n bua po kaanu, o bua Seydina Ali n bua po ka. O bua Seydina Ali n bua po kaanu, wan maa ka. Ta Seydina Ali sua ko ja ye maama, lon wan tie maama ni o tie yua n bua dunia. O tie ya nilo dunia yo paro, o bua dunia. Seydina Ali ye to, ka laa pia taama. Ka lan tie maama ni, ka wan fii ko ba lengi o po fam. Ka Seydina Ali taa o, ka bi cuoni, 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 i ba ñani o dogun. I maama ban kua i kuanin. Ka bi cuoni, ka ban ñani kuan. Bi ban cuoni, cuoni, ban sua ka bi ban kua a kula. Kalma maama ka ban tie sira kula. Ko ye Seydina Ali, ko naa bani kan ba ka, ko ba bini bi ye naa ne. Saa ni Seydina Ali yedi o, كل من في هناك يعود إلى هنا. وليس كل من في هنا يعود إلى هناك. Seydina Ali yedi o, ka wan nua yaab ye na pombo dogu po yeni, ka bini yokul baa guani kan ba i. Ama yo ye na kul, o kan guani pombo ba. Bi bo ya be o dogu yeni, yo ki ye kul baa gedi na a kula po i. Ama bi kan go taani a kula po gi cuani ni. Ka la tie ko bua binib ni, laa bon tie binib. Ke Seydina Ali di ba taa o waazi, i ba taa o i tundi, kalma o bandi be, o lede tie yua n bua dunia. Lan cedi Annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, o hadisim, o da'wa, o taandi o puotieba pala, gi taani bi pala, gi ñani bi dunia, i tabi ba alkiyom. Lakin Abdullah bin Abbas yedi, ka daali n ba ni Annabi Muhammad sallama,